Reci salam. Lompang. Mangawa sih ya, Ro? Di kombi ni, coba studio. Masalah. Oi. Matala pangandung mati. Di au nggara karawi. Di samporo, Pak. Di mai talam ni, nggak sendiri samporo. Ya, teka. Cuman. Matala, matala. Waca ka Honda siadoho ede pede de. Iya. Iya. Aman nih, aman. Alah, alah. Yang cewek. What the fuck? Cara nih. Di luar, woi. Mau minggat dekat lah. Alah, alah. Alah, alah. Alah, alah. Cepat, alah, alah. Alae. Ayo, alae. Waca malu ni. Waca malu ni. Hingga, hingga naik. Ada, hampir 10. Ada sekolah lalu. Aja isi ni sana. Ai. Biar ni, biar. Nang enak kan. Dekat dan. Hah? Masa ori? Berapa dah ye? Kempar ni de mane? Tahu. Eh, lama. Ngerti dah habis. Nahu. Sa, nong piu katan titim por. Kalau temu. Ini kita temu. Iya, kasih. Iya, kasih. Yang mau salah. Saja. Waktu itu. Yang por orang kasih. To'i pira ari wi'i paki muna una, wati wara sarangga tuwe. Oh, ngena ja samporo ni, wara meli di uma na wari. Ngena nama ja samporo. Lola. Lao tio ra. Pangare, lola. Kawin ki. Lain jangau. Oi, wara tumpang ara ake, wara tumpang mana, wara tumpang. Tapi cimi kena hunge. Aldi, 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 ini lencen Aldi. Ya. Ya.